Le piano, qu'est-ce que je viens de vous dire ? A Momor qu'ei un vilatge de 80 abitants, qu'èm 150 a tribalhar sus la pastorala. 100 personas que son sus l'empont, cantaires, comedians, figurants, que hè hèra de monde e que's permet de se retrobar e de cantar, si cau, e parlar. J'ai écrit la pastorale sur les cagots, parce qu'un jour j'ai lu un livre de Menjoulet sur le Béarn qui disait : Moumour est un nid de cagots. Or j'ai fait quelques recherches, et puis bon, il n'y en avait pas davantage qu'ailleurs. Par contre, nous détenons dans nos archives plusieurs documents. Ces documents sont souvent cités dans la plupart des livres écrits sur les cagots. Aqueth monde de cagòts qu'èran un monde qui èran hèra persecutats e qui vivèn en marge de la societat. E donc, a Momor, que i avè tot un quartièr qui èra dediat aus cagòts que i abitavan. Voilà, qu'ei lo Camp Gran, aquiu on èm. Monseigneur, oh, Monseigneur, ce que j'ai vu, je dois le dire. Lo me ròtle qu'ei lo palhàs que disen, c'est-à-dire qu'ei ua sòrta de presentator que hè drin la ligalha entre divèrs tròç de la pèça, qu'ei quauqua presentacion, qu'ei jo qui disi lo permèr mot deu tèxte, qu'ei jo tanben qui soi a la conclusion. Jo qu'èi lo ròtle de Pançard. Pançard qu'ei missionat per lo notari de Febus tà cercar un cagòt tà lo castèth de Montaner. Qu'èm tostemps lo cagòt d'un aute mei. E a la fin de la pastorala, que hèm lo parallèl dab los migrants, los exclús de la societat. Lo men ròtle au ser que danci, que danci lo monchico, per'mor que lo monchico qu'ei lo summum de las danças de çò qui se hè en Bearn. J'insiste sur la langue béarnaise que j'adore. Moi, je la trouve très jolie, malheureusement, je la maîtrise très, très peu et je le regrette. Bon, et on a passé l'hiver à leur apprendre la prononciation, et cetera. Et voilà, et ça s'est passé très bien. Et ils ont fait beaucoup de progrès, ils se débrouillent pas mal. C'est important parce que ça crée des liens. Las pastoralas que cau monde, hèra de monde tà dançar, tà cantar, e tot lo monde n'ei pas ubèrt tà har ua causa o tà l'auta, o har totas las causas, lavetz jo que sabi dançar e que soi vengut a dançar dab amics, i èi l'abituda de dançar. E sustot jo qu'èi un gran mercí a díser, per'mor non soi pas d'ací, e que m'an pres amassa dab tots los autis e que tot lo monde que m'an tu, e i a pas agut granda, granda amistat, beròi arcuelh, jo que soi hèra content.